ခွေ ခွန်နင်ႏ ဖူဝေးမွိုးဖါသီးဖုံႏ ကားကအဝ်ႏ မင်္ဂလာႏဒျာႏသွူသြ။ ဟန်ႏသနီ နီသွဉ်းသီး ပေါဒ်ကတ်စ် အခြပ် ရဲဉ်ႏကို ပအိုဝ်ႏခမ်းသားသီးအတာႏ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻယို အွဉ်ႏအထျꩻတွော့ꩻ ပအိုဝ်ႏခမ်းသားသီး ကကျုံႏတလူႏလွေꩻဗာႏ အရပ်ꩻခုဲင်ႏ အမော့အကျုံႏ သတင်ꩻအချက်အလက်ဖုံႏယို အီႏဖန်းဖြယ်ဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏနဝ်ꩻသွူ။ အခြပ် ရဲဉ်ႏကိုနဝ်ꩻ တဖော်နယ်တဝ်း အမင်း တဖော်နယ်တဝ်း ရပ်ဗရာႏဒေႏသ သေခေါင်းသေချာနဝ်ꩻမꩻ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻတာႏ အွဉ်ႏသꩻချော့ချော့ နာႏခမ်းနွောင်ꩻဒျာႏနဝ်ꩻသွူသြ။ နီသွဉ်းသီး ပေါဒ်ကတ်စ် အခြပ် ရဲဉ်ႏကို လိုꩻတိုင်ႏစုံႏဖြာꩻ ပါဝင်ꩻနွောင်ꩻဒျာႏ၊ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻ အွဉ်ႏအထျꩻ ပါဝင်ꩻနွောင်ꩻဒျာႏ၊ အွဉ်ႏသꩻတခြင်ꩻခြင်ꩻ ပါဝင်ꩻနွောင်ꩻဒျာႏ၊ ဖေႏကပါဝင်ꩻတဲ့ နီသွဉ်းသီး ဖေႏလောဝ်လွေꩻဒျာႏနဝ်ꩻသွူသြ။ ဟန်ႏသနီ ဖြောင်ႏခမ်းအခဝ်နဝ်ꩻကို အထွာအကိုင် အခေႏအနေ အဝ်ႏနယ်မိုက် ခမ်းသားသီးဖုံႏ ဖေႏကသေထွာ ဝေင်နယ်အလိုက် နီသွဉ်း ခွန်ကျော်ခမ်းတွမ်ႏ ခွေသွဉ်း မူႏနင်ႏခမ်းရွိုန်ႏ အီႏဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏနဝ်ꩻသွူသြ။ အရိꩻသွုတ်းအနေ နီသွဉ်းသီး မီးဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏငါ တောင်ႏကီꩻဝေင်နယ်ကို အခရာနဝ်ꩻသွူ။ ဖြောင်ႏခမ်းအခဝ်နဝ်ꩻ တောင်ႏကီꩻဝေင် ဖရာႏဗွာႏရပ်ကွက် ဟံႏနယ်တာႏအကို မေလꩻ 3 နီꩻ မွိုးယာခိုခိင် ပန်တင်ႏတဖူႏတန်ႏထျꩻကို ကအဝ်ႏဒါႏ လမ်းတဖြုံႏနဝ်ꩻ ခမ်းဗာႏတခုန်ႏသား နွော့ꩻဖောက်အလမ်းတဲ့င် ခမ်းဖုံႏ ဖုန်းဖုံႏတဲ့ ခမ်းဗာႏတခုန်ႏသား ထူႏထိုꩻနဝ်ꩻသွူ။ ရပ်ကွက်နဝ်ꩻကို ကအဝ်ႏဒါႏ လိုꩻကခတ်အုံဒါႏ အသွင်ဖုံႏတဲ့နဝ်ꩻ တခြင်ꩻခြင်ꩻ ခမ်းဗာႏတခုန်ႏသား ထူႏတခုန်ႏ သင်ꩻကဲဖုံႏ အဝ်ႏပဒိန်ႏပေါက်ဖဲတဲ့ ခမ်းဗာႏတခုန်ႏသား ထူႏတခုန်ႏထိုꩻ ဖုန်းတွမ်ႏရွောန်ဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ တောင်ႏကီꩻဝေင် ဖရာႏဗွာႏရပ်ကွက်ကို တခုန်ႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ လမ်းကိုတွမ်ႏ အသွင်ကိုဖုံႏယို ဝွေꩻသီး နွော့ꩻဖောက်တခုန်ႏ ထွမ်ႏထူႏတခုန်ႏတခြော့ဖုံႏတဲ့င် ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏနာႏရောင်ꩻဗာႏ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻနဝ်ꩻသွူ။ ပငိုꩻတွမ်ႏ ကိတ်ꩻစာယိုတဲ့င် ဒေႏသခမ်းသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻရိုꩻနဝ်ꩻယိုသနဲ။ မွိုးဟါခို ဗော့လိုဗဉ်ႏသွူထာခိင် ဝွေꩻသီးလွောန်တခုန်ႏသွူ ထွေꩻမွေးအူသွူထာ မီးထန်ထွားအထန်နဝ်ꩻ တခုန်ႏနဝ်ꩻ ပကျောက်ထန်ႏလဲဉ်တဖျိင်ꩻဖေႏ အခင်းဖာႏလဲင်ꩻ အဝ်ႏကိုင်ꩻနေႏစွန် နဝ်ꩻတဟ လမ်းလင်တလမ်းနဝ်ꩻ ခမ်းဗာႏခန်းဒျာႏ တခုန်ႏထူႏထိုꩻ ရွောန်တွမ်ႏ အဖုန်း။ ဖရာႏဗွာႏရပ်ကွက်ကို ကခမ်းဗာႏတခုန်ႏသား ထူႏတခုန်ႏတခြော့နဝ်ꩻ ယိုတလဲင်ꩻလုမ်ꩻတကာႏတဝ်း၊ ကရီး မတ်လခိင်တဲ့ တနီꩻခင်း လမ်းနီဖြုံႏယို ခမ်းဗာႏတခုန်ႏဖောက်နွော့ꩻလမ်းကိုနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါ တောင်ႏကီꩻဝေင်ကို တခုန်ႏဖုံႏ ထူႏတခုန်ႏဝွင်ႏတခြော့နဝ်ꩻ မွိုးဟါခိုမး တမွေးတဝ်း၊ မွိုးယာခိုငါတဲ့ ထွမ်ႏထူႏတခုန်ႏရဲ ထွမ်ႏနွော့ꩻတခုန်ႏရဲ မွေးစွန်ဝွင်ႏလမ်းနဝ်ꩻသွူ။ ဝေင်ကို တခုန်ႏသားဖုံႏ အဝ်ႏထငါထန်ႏနဝ်ꩻယိုလဲ့ ဆဲင်ꩻရာꩻတာႏဝွန်ႏအဝ်ႏလိုꩻတန်ဖုံႏနဝ်ꩻ ထူႏတာႏဝွန်ႏထွမ်ႏဖေႏ ထူႏရေꩻဖေႏ စစန်နဝ်ꩻစဖုံႏနဝ်ꩻ တမꩻဖေႏတဝ်းတဲ့င် ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ နမ်းလိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻ လမ်းလိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻဖုံႏယို နမ်းတွမ်ႏနမ်း အဝ်ႏအွဉ်ႏသတိချာဗာႏဒျာႏဝွင်ႏဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ မွေးရင်ရင် ခမ်းရွိုန်ႏ တောင်ႏကီꩻကို ယိုခါနဝ်ꩻ ဖရာႏဗွာႏရပ်ကွက်ကိုမး တမွေးတဝ်း၊ ရပ်ကွက်အထိုင်လင်ကိုဖုံႏတဲ့ တခုန်ႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏအာတန်နေနေ။ ဆဲင်ꩻရာꩻတာႏဝွန်ႏအဝ်ႏသားတဲ့ ပေမဲပေနါ အိုင်အဝ်ႏဒျာႏ ဝွေꩻသီးရင်နဝ်ꩻမး လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻတာႏဖုံႏနဝ်ꩻ နမ်းတွမ်ႏနမ်း ထူႏတာႏဝွန်ႏချာဒျာႏမး အဆင်ꩻပျေသနဲ။ ဒုံထောင်ႏနဝ်ꩻ ချာစီꩻကန်ꩻ အွဉ်ႏနေ ဒုံပောသား လိုꩻထူႏသန်ႏမီးနွော့ꩻဒုံနဝ်ꩻ လိုꩻစက်ꩻချေꩻချုမ်ႏ လိုꩻမာꩻနဲနဝ်ꩻ မွိုးဖြာꩻဖါဖြာꩻကျုခိင်တဲ့ မာꩻနဲနဝ်ꩻ ဒုံပောသားအဝ်ႏသေသေ ပအိုဝ်ႏဒုံနဝ်ꩻ တနီꩻဝွင်ႏနီꩻဝွင်ႏသွမ် ခလဲးနေဝွင်ႏနဲနဝ်ꩻ စီꩻကန်ꩻယိုနဝ်ꩻ ယမ်ငါ ဒုံကို အရေꩻရာꩻမီးပောတဲ့နဝ်ꩻ ဆရေꩻ ဆရေꩻမီးပောတဲ့နဝ်ꩻ အမုင်ꩻသူတဗာႏ ဖြေꩻသင်ꩻနွောင်ꩻအီ ခေတ်အခေႏနေတဟဝ်ꩻတဝ်းနဝ်ꩻယိုခါ လိုꩻသွုံꩻချာစီꩻကန်ꩻလီဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ခွန်ကျော်ခမ်းဟွေး နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻသွုပ်ငါလွေꩻလဲ တောင်ႏကီꩻဝေင်ကိုအတွင်ꩻယို ကမာꩻဒါႏထာꩻမာꩻ ဘားဆဲင်ႏကို လိုꩻမူႏပေႏတဖြာꩻနဝ်ꩻ ခမ်းဗာႏဆဲင်ႏဗွေႏတွဲႏနက်တဲ့ အသီထိုꩻဗာႏအကျိုင်ႏခရာနဲ။ နယ်ရိုး ဝွေꩻနဝ်ꩻ အထွာနဲမဲကျားတန် ကောနာခမ်းသားဖေႏကစဲင်ꩻနဝ်ꩻ ခရဲးနဲကျားမးလဲ မူႏခမ်းရွိုန်ႏ။ နဝ်ꩻယို ဝေင်တောင်ႏကီꩻ ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းတဖူꩻတန်ႏလောင်းထျꩻ ကအဝ်ႏဒါႏ ပီတာဘားဆဲင်ႏနဝ်ꩻ မေလꩻ 4 နီꩻခိင် ကောပ်းဆဲင်ႏဗွေႏတွဲႏနက် ဝွန်ႏထန်ႏသား လိုꩻမူႏပေႏတဖြာꩻတဲ့င် ဝွန်ႏထန်ႏသားမူႏပေႏနဝ်ꩻ အသီထိုꩻစွန်တဲ့။ ဝွန်ႏထန်ႏလိုꩻမူႏပေႏတဖြာꩻနဝ်ꩻ သက်ꩻကျလꩻ 16 နေင်ႏလုမ်တဲ့င် ခမ်းဗာႏဆဲင်ႏဗွေႏသားတွဲႏဆာတဲ့ သီထိုꩻနဝ်ꩻယိုအလောင်း ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ အမုင်ꩻသူတဗာႏ ဖေႏကထူႏရေꩻနွောင်ꩻ ပီတာဘားဆဲင်ႏဗွေႏတာႏ အဝ်ႏကွီကော့ꩻ ဒေါ့ꩻရောင်ꩻလိုပ်ꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ ပငိုꩻတွမ်ႏ ကိတ်ꩻစာယိုတဲ့င် ဒေႏသခမ်းသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်လွိုန်ꩻ ခမ်းသားငေါဝ်းနဝ်ꩻယိုသွူ။ အမူယိုတဗာႏ နီတဲမဲန်လဒျာႏ တရာႏတင်းတောꩻအမူ ရွောန်အဝ်ႏတဲ့ လီတခြင်ꩻထိုꩻအမူ နဝ်ꩻစဖုံႏနဝ်ꩻ တမဲန်ထီႏတဝ်း။ ဒေႏသခမ်းလိုꩻလင်ဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏငမ်းနေနေ။ အထွာနေနဝ်ꩻ ကသီထိုꩻဒါႏ ပမူႏပေႏနဝ်ꩻ သက်ꩻပေႏဒွိုန်းက ကျောင်ꩻသားမူႏပေႏအရွဲလုမ် နဝ်ꩻမး လိုꩻလင်ဖုံႏတဲ့ တရာႏတင်းတောꩻအမူဖေႏကလး လိုꩻကွီကော့ꩻ ဒေါ့ꩻရောင်ꩻငါ။ အမူယိုနဝ်ꩻ မေလꩻ 5 နီꩻ မွူးရောင်ꩻခိုခိင်မး ကွဲးသေထွာ ယဲဖုံႏအဝ်ႏသေဒျာႏအကျိုင်ႏခရာလဲ့ သတင်ꩻသားဖုံႏရီနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻထန်ႏဖေႏတဝ်းသနဲ။ ကသီထိုꩻဗာႏ သက်ꩻ 16 နေင်ႏအရွဲ မဖူးပွင့်ဝေနဝ်ꩻ မေလꩻ 4 နီꩻကိုမး စနွော့ꩻမာꩻ စထာꩻမာꩻနဝ်ꩻကိုလုမ်တဲ့င် ကလွိုန်ꩻဝဒါႏ ဒေါ့ꩻဆဲင်ႏကို ထိန်ဖုံႏနဝ်ꩻ ဖေႏဝွေꩻတခုံꩻငို ဆဲင်ႏဗွေႏနဝ်ꩻရေꩻ ဒေါ့ꩻနယ်တဝ်းဝွေꩻတဲ့ တွမ်ꩻစူးတွဲႏဝွင်ꩻ တွပ်းဝွင်ꩻတဲ့င် သီထိုꩻဗာႏအကျိုင်ႏ သေထွာဗာႏသွူ။ ယိုခါ ဘားဆဲင်ႏဗွေႏ အောင်မျိုးသူဟဲ့ ပီတာနဝ်ꩻ အဝ်ႏလွင်းလွတ်ꩻထန်ႏလကဒျာႏအကျိုင်ႏ သေထွာဗာႏသွူ။ ကသီထိုꩻဒါႏ ဝွန်ႏထန်ႏမူႏပေႏနဝ်ꩻ အသီထိုꩻတွမ်ႏ ထဆာနဲမဲနဝ်ꩻတဲ့ အဖြေတထန်ႏဒုင် ဝွံႏအဝ်ႏပစာႏလွေꩻ စဝ်စံထွန်းတသီႏရုံႏကို အဝ်ႏထွမ်ႏ အဖြေ နဲနဝ်ꩻသွူ။ မွေး ခမ်းရွိုန်ႏ တောင်ႏကီꩻတွမ်ႏ အေးသာယာကို ကအဝ်ႏဒါႏ KTV ဆဲင်ႏဖုံႏ ဘားဆဲင်ႏကိုဖုံႏနဝ်ꩻ သက်ꩻတဗွေတဝ်း လိုꩻမူႏပေႏဖုံႏ နွော့ꩻမာꩻထာꩻမာꩻ အဝ်ႏအာတန်နေနေသနဲ။ သက်ꩻတဗွေတဝ်း လိုꩻမူႏပေႏဖုံႏ နွော့ꩻမာꩻလဒဲထာꩻမာꩻ ဒေါ့ꩻဆဲင်ႏကိုယိုကျားဖုံႏနဝ်ꩻ ဆဲင်ꩻရာꩻတာႏဝွန်ႏအဝ်ႏလိုꩻတန်ဖုံႏ လိုꩻထူႏရေꩻ ခုမ်မာꩻဖေႏခြင်ꩻခြင်ꩻငါသနဲ။ တဲ့ စဲကစိမ်အာဏာ နီရေꩻနီရှီပိုင် မလွိုန်ꩻယိုနဝ်ꩻ ဖြောင်ႏခမ်းအခဝ်နဝ်ꩻ တောင်ႏကီꩻဝေင်နယ်အကို ထာꩻမွုန်းထာꩻပျော်တာႏ ဘားဖုံႏ KTV ဖုံႏနဝ်ꩻ လွောန်လော့တခြင်ꩻခြင်ꩻ ဗွောင်ခွင်ႏလအာမွေးတ လိုင်ႏမွေးစွောန်ႏထာꩻနဝ်ꩻသွူ။ ခွန်ကျော်ခမ်းဟွေး နီသွဉ်းသီး ကသေထွာကဒီးဖြိုက်ဒါႏ တောင်ႏကီꩻဝေင်နယ်ကို အကျိုင်ႏခရာနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထုကတခုံယို ဆာတနီမဲ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထင်းယင်းနဲ။ မွေး ခမ်းရွိုန်ႏ ယိုတလဲင်ꩻနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻသွုပ်ငါလွေꩻလဲ ရွာငံဝေင်နယ်ကိုအခရာနဲ။ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကို အတွင်ယို ထူႏချာႏမူး တမိုင်ဖုံႏ အဝ်ႏဟောင်း ခွန်ကျော်ခမ်း ထိုင်ဖြိုက်နဲ စမို။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် ပအိုဝ်ႏနမ်းပဲင်ႏအိုပ်ချုတ်ခွင်ꩻလꩻဒေႏသ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကိုနဝ်ꩻ အတွင်ယို တချံင်ချံင် ဟွုန်ဗာႏစွဉ်ႏ ပမာꩻသီဝင်ꩻအမုꩻဖုံႏစနဲ။ စဗော့ မေလာ 2 နီꩻ ခင်ကိုလိုမ် ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကို ကအဝ်ႏဒါႏ ငါးစုဒုံကိုနဝ်ꩻ ကခုမ်ခါꩻဒါႏစူခရင်ႏ လိုꩻတစွိုꩻ နွို့လန်ခေတ်ထာꩻထွူ တွမ်ႏန လန်ရော့ꩻသီက ပါမူႏတဖြာꩻနဝ်ꩻသွူ။ ကခံႏဗာႏ ခုမ်စူခရင်ႏအစွိုꩻသား မာꩻသီပါမူႏနဝ်ꩻတဖြာꩻနဝ်ꩻ အမိဉ်ꩻ ဒေါ်ခိုင်ချို ထွူ အဟာနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ဝင်ꩻနွို့လန်ခေတ် ဝွေꩻလမ်းထွူ အပိုတွမ်ႏအဝါနဝ်ꩻ ခံႏဗာႏဝင်ꩻစွူင်ခါꩻတွမ်ႏတဖြူ အဝွေꩻနဝ်ꩻ တွမ်ႏန ခံႏဗာႏဝင်ꩻရော့ꩻသီနဝ်ꩻသွူ။ ပင်းဝွေးတွမ်ႏ ကိစ္စယိုတဲင် နီသွဉ်းသီးဒေါ့ꩻရီဗာႏ ကသေထွာဒါႏထွာစဲင်း ဒေႏသခံႏတဖြာꩻနဝ်ꩻ အရူနဲယိုစနဲ။ ခံႏဗာႏဝင်ꩻရော့ꩻနတဲ့ အသီထွူဒျာႏလမ်းကို ဝွေꩻနဝ်ꩻ ခံႏဗာႏဝင်ꩻယိုတရေ ဒလန်နဲနဝ်ꩻတဲ့ တဟွုန်တဝ်းဗာႏနဲ။ ပိုတမိုင် ခံႏဗာႏဝင်ꩻမာꩻသီနဝ်ꩻတဲ့ တသေထွာစဲင်းတဝ်းနေနေ။ ဒေါ်ခိုင်ချိုနဝ်ꩻ အငန်အကြေးဖဲ့ꩻ ခံႏဗာႏဝင်ꩻရော့ꩻတွမ်ႏန ကွတ်ႏချံင် အထွေဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ သွံချံင် အကာဆလအကြေးဖဲ့ꩻတဲ့ နခရင်ႏအဝ်ႏတချံင် အထွေဖဲ့ꩻတဲ့ ခံႏဗာႏဝင်ꩻဗားခါꩻတွမ်ႏနတချံင်တဲ့ သီထိုꩻခန်ဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကို ကရီးနီသွံနေင်ႏအတွင်ကိုလဲ့ ဒေႏသခံႏသားဖုံႏ စဲ့ꩻမန်းကျူချလ ခြံရာဌာနအစွိုꩻဖုံႏနဝ်ꩻ ကော့ꩻခံႏဗာႏဝင်ꩻယိုတရေ ဖေႏသတင်ꩻသား ဒလန်နဲနဝ်ꩻတဲ့ ခံႏဗာႏဝင်ꩻမာꩻသီတခွန်ႏအမုꩻဖုံႏနဝ်ꩻ တချံင်ချံင် ထွာလွေꩻခါꩻနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ ခံႏဗာႏဝင်ꩻယိုတရေ ဒလန်နဲနဝ်ꩻစ တမွေးတဝ်းဒွုမ် ပိုကိုရေꩻအလ တဖြာꩻတွမ်ႏတဖြာꩻ ထီႏသင်တဝ်းဝင်ꩻငါတဲ့ မာꩻသီတခွန်ႏဝင်ꩻအမုꩻဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏအာလန်စါလန်အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ ထွူတကာတဝ်း ဒုံကိုချောင်းကိုဖုံႏ တသင်ခါꩻတဝ်းဝင်ꩻငါတဲ့ လွေꩻတိုင်နဲစွဉ်ႏ တာႏဝွန်ႏအဝ်ႏအစွိုꩻအဗူႏသားဖုံႏတဲ့ ကခံႏဗာႏဝင်ꩻချွံလွေꩻသားတဲ့ အဝ်ႏအာနေနေသွူ။ မွေး ကျော်ခမ်း၊ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကိုနဝ်ꩻ တဲစစွဉ်ႏ စဲ့ꩻမန်းသိမ်းထူႏခမ်းထီအာႏဏာႏခိန်ႏကာႏ ဗာႏတွိုႏစွဉ်ႏယိုခါ ဒေႏသခံႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ အခရင်ႏအခရာငါတဲ့ တသေထွာဒွုမ် ခံႏဗာႏခရင်ႏ ခုမ်စူခရင်ႏအစွိုꩻသား မာꩻသီထိုꩻနဝ်ꩻ အာမွေးစွဉ်ႏ ယံဖြာꩻဖြာꩻနဝ်ꩻ ခံႏဗာႏဝင်ꩻလွဉ်ချွံခေတ်ထွူ ထုံည တပတ်နီပတ်ရမ်းမ မော့ခဲအသီထွူနဝ်ꩻစဖုံႏတဲ့ ထွာအာနေနေစနဲ။ မွေး ခမ်းရင်၊ မေလာ 5 နီꩻ မဟာနီꩻကိုနဝ်ꩻတဲ့ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကိုနဝ်ꩻ ဒေႏသခံႏသားဖုံႏမော့ဒုံက ခံႏဗာႏဝင်ꩻမာꩻသီထွူ ပျူစောထီးလိုꩻတဖြာꩻတဲ့ နဲရူ ဒေႏသခံႏသားမော့မိုင်ကို အီကျော်ခမ်း။ ကခံႏဗာႏဝင်ꩻမာꩻသီ စဲ့ꩻမန်းကျူချလ ပျူစောထီးလိုꩻနဝ်ꩻ ဒေႏသခံႏသားဖုံႏမော့ခြောင်ꩻကို အရူနဲနဝ်ꩻက ကသီထိုꩻသားနဝ်ꩻ ထွာပျူစောထီးလိုꩻ စက်လငါချီရပ် ဦးဖိုးဖော်တဲ့ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ခံႏဗာႏဝင်ꩻမာꩻသီထွူတဲ့ ဝင်ꩻနဲသော့ခြောင်ꩻကို အထွာနဲနဝ်ꩻစစနဲ။ ပင်းဝွေးတွမ်ႏ ကိစ္စယိုတဲင် ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကို ဒေႏသခံႏတဖြာꩻနဝ်ꩻ အရူနဲယို။ ပျူစောထီးလိုꩻတဖြာꩻ ခံႏဗာႏဝင်ꩻမာꩻသီထွူ နဲသော့ခြောင်ꩻကို ဒုံသားဖုံႏ လွေꩻနဲထာꩻအီတွင် လွေꩻမော့စနဲ။ အသီမိုင်ခါကောင်တသေတဝ်း အလွေꩻလဲင်ထန်ႏလဲင်ထဲင် ဒုံသားဖုံႏမော့ထွူ ဒေါ့ꩻနဲလိုꩻတန်ဖုံႏတဲ့ စဲ့ꩻမန်းစွိုꩻနဝ်ꩻ လွဉ်တွမ်ထူႏကအနမ်း။ ပင်းဝွေးတွမ်ႏ ပျူစောထီးလိုꩻတဖြာꩻ ခံႏဗာႏဝင်ꩻမာꩻသီနဲယိုအလောင်း အဝွန်ႏရေꩻအစွိုꩻသားဖဲ့ꩻတဲ့ ထေပလန်ဒေါ့ꩻခါꩻတဝ်းတမမိုင် စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻဖဲ့ꩻတဲ့ ဒေါ့ꩻထန်ႏဒွိုန်းတမမိုင်တဲ့ ကသီထိုꩻဗာႏအကျောင်ꩻခရာႏနဝ်ꩻ ဗာႏတွိုႏယိုခါ တမမိုင် တသေစဲင်းလꩻဒွိုန်းနဝ်ꩻသွူ။ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကိုနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းကျူချလ ပျူစောထီးစွိုꩻ၊ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻတွမ်ႏ ဓနုခမ်းရင်သား အဝွန်ႏရေꩻအစွိုꩻသား ပရိုက်တသွေးသောငီဝင်ꩻတဲင် ဒေႏသကိုနဝ်ꩻ ခုမ်စူခရင်ႏအစွိုꩻစွမ် အာရဲင်အဝ်ႏတလါနဲနဲဝင်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ ကော့ꩻခုမ်စူခရင်ႏအစွိုꩻအဗူႏဖုံႏ ပရိုက်တသွေးမူး အာတလါနဲနဲဝင်ꩻတဲ့ ဒေႏသခံႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ ပင်းဝွေးတွမ်ႏ နမ်းလုံꩻဗဉ်ရေꩻတာႏ စွမ်နီꩻစွမ်ဟာ အဝ်ႏနမ်းဗာႏ အုံအဝ်ႏဗာႏဒျာႏတွမ်ႏ သတိဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ နင်ခမ်းရင်ဝေး နီသွဉ်းသီးကသေထွာ ကဒေါ့ꩻဖြိုက်ဒါႏ ပင်းဝွေးတွမ်ႏ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကိုအခရာႏနဝ်ꩻ အွန်ထုကတခုံယို ဆာတနီꩻမဲ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထဲင်းယင်းနဲ။ မွေး ခွန်ကျော်ခမ်း၊ ယိုတလဲင်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးဒေါ့ꩻသွုပ်ငါလွေꩻလိုင် ထဲခမ်းတခမ်းလုံꩻအကိုကအဝ်ႏဒါႏ တရာꩻတဝင်တဝ်း ခြပ်လောင်ထာꩻမာꩻသားဖုံႏယို အီႏစဲစ်ဆေꩻ ချွံထူႏခရင်ႏလွေꩻသွူအကျောင်ꩻခရာႏနဲ။ ထဲခမ်းကို တရာꩻဝင်တဝ်း ခြပ်လောင်ထာꩻမာꩻသားဖုံႏယို အစိုႏရအီႏစဲစ်ဆေꩻ ချွံထူႏလွေꩻနဲမိုင်ဟောင်း ခမ်းရင် ထိုင်ဖြိုက်နဲ စမို။ ထဲခမ်းအခဝ်နဝ် ကိုဖငန်ကျွန်းကို တဲစစွဉ်ႏ ကထီႏဗာႏ တရာꩻတဝင်တဝ်း ထာꩻမာꩻသားဖုံႏ တလောက်နာတဝ်း ထဲခမ်းဥပဒေႏတဲင် ထဲခမ်းထာꩻမာꩻသားဝွန်ႏတန်ဌာနနဝ်ꩻ ထဲခမ်းတခမ်းလုံꩻကို ပင်းဝွေးတွမ်ႏ အုံအဝ်ႏတရာꩻဝင်တဝ်း ခြပ်လောင်ထာꩻမာꩻသားဖုံႏယို ယံကစဲစ်ဆေꩻခရင်ႏကဲထဲင်ကရီးခိန်ႏတာႏ အဝ်ႏထေပလန်ခါꩻလိတ်အမိဉ်ႏနဲနဝ်ꩻသွူ။ ကထေထန်ႏဗာႏအမိဉ်ႏနဲယိုစနဝ်ꩻ ကော့ꩻပို့စွဉ်ႏ မေလာ 1 နီꩻ သူရတ်ဌာနီခရဲင် ကိုဖငန်ကျွန်းကို ထိင်ထွားလိုꩻပေႏကျောင်ꩻတဖြုံႏအကို စဲ့ꩻတပ်စွိုꩻ၊ ဒေသန္တရအိုပ်ချုတ်ရေꩻသားစွိုꩻ၊ ရဲစွိုꩻ တွမ်ႏ ထဲလဝကအရာႏအဝ်ႏသားစွိုꩻ ထွန်စုဝင်ꩻထွူ နွို့စဲစ်ဆေꩻချွံထူႏလွေꩻ တလောက်နာတဝ်း ထာꩻမာꩻဥပဒေႏ ထဲခမ်းသား ကွတ်ႏဖြာꩻတွမ်ႏ ခမ်းလင်သားဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ကော့ꩻအမုꩻနဝ်ꩻတဗာႏတဲင် တရာꩻတဝင်တဝ်း ကမာꩻဒါႏထာꩻမာꩻသားယို အီႏစဲစ်ဆေꩻခရင်ႏလွေꩻသွူအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ နဝ်ꩻမꩻတဲင် ထာꩻမာꩻသားယီထွန်ရေꩻအွန်ငါဌာနတွမ်ႏ လုံꩻဗေရေꩻတပ်စွိုꩻဖုံႏနဝ်ꩻ ထွန်စုဝင်ꩻထွူ စက်ရုံဖုံႏ အံႏအွတ်ဆဲင်ႏဖုံႏတွမ်ႏ တဲႏဆော့ꩻရေꩻထာꩻမာꩻကွင်ကိုဖုံႏယို အီႏနွို့စဲစ်ဆေꩻလွေꩻသွူ တရာꩻဝင်တဝ်း ခမ်းလင်ထာꩻမာꩻသားဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ခြပ်လောင်ထာꩻမာꩻသားနဝ်ꩻ ဗော့ꩻထာꩻမာꩻကတ်ꩻ ဝေါ့ပါမစ်ကတ်ꩻတွမ်ႏ ပတ်စ်ပို့တအဝ်ႏတဝ်းသားဖုံႏ၊ ဝေါ့ပါမစ်ကတ်ꩻအဝ်ႏဒျာႏလဲ့ သထေတဗွိုန်တဝ်းဖုံႏ၊ ကတ်ꩻကိုထာꩻမာꩻတွမ်ႏ နီကမာꩻဒါႏထာꩻမာꩻဖုံႏ တဗွိုန်တဝ်းဝင်ꩻဖုံႏ၊ စာဆဲင်ႏဖုံႏ၊ ဗွင်ႏရိုင်ကလူဆဲင်ႏဖုံႏ၊ ခုမ်ရွဉ်ထာꩻမာꩻဖုံႏ စစွဉ်ႏယိုစဖုံႏယို အီႏအွန်အထျꩻ စဲစ်ဆေꩻလွေꩻနဝ်ꩻသွူ။ မိဉ်ႏခံႏဗာႏသွူ ဝင်ꩻချွံထူႏထွူနဝ်ꩻ ထာꩻမာꩻသားဖုံႏအနေႏ ရွဉ်တမ်ႏ ဘတ် 5000 တွမ်ႏ ဘတ် 50000 အခါ အီႏဖေႏဗာႏထွူ ခံႏပါဗာႏ ဝါထန်ႏထိုꩻထဲခမ်းကိုထွူ နွို့လန်ချာထဲခမ်းကိုခွင်ꩻတဲ့ အီႏပေ့ꩻလွေꩻပါ 2 နေင်ႏထွူ ခံႏဗာႏပါဝင်ꩻသွင်သွို ဘလက်လစ် စာႏရင်ꩻကိုနဝ်ꩻသွူ။ ထမဗွေဖုံႏအနေတဲနဝ်ꩻ မီႏလခမ်း တရာတဝင်တောင်း ထမစားတဖြာယို အချေသွုတ် ခမ်းဗာႏရွန်တမ်ႏ ဗတ်း 10000 တောမ်ႏ ဗတ်း 100000 ခါနဝ်ꩻသွူ။ မီႏလွတ်ꩻဆန်ႏသမ်းယင်းတလဲင်နဝ်ꩻ ခမ်းဗာႏထောင်တမ်ႏ 1 နင်းတောမ်ႏ ပေခါဟဲထမစားခွင် 3 နင်းနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻမး ကအဝ်ႏဒါ ထိုင်ခမ်းကို ပအိုဝ်ႏလိုယွဲထမစားဖုံႏတဲ နီနမ်လောင်းပိူင်ဝွို့တောမ်ႏ အိုင်အဝ်ႏခွင်အထောက်အထားဖုံႏ မၤထမခွင်ကတ်ꩻဖုံႏ မီႏတအဝ်ႏတောင်းဒိုန်နဝ်ꩻ အမုင်သွုတ်တဗာႏ လိုမခါလဲင်ဝင်းနဝ်ꩻသွူ။ သတ်းတန်မီႏလိုလဲန်တဲ လိုတူခါလိုလဲန်ဝင်းသတ်းတန်ဖုံႏ မီႏနူသွော့ တမပါငါနဲနဝ်ꩻသနဲ။ မွေး ကျော်ခမ်း၊ ပအိုဝ်ႏဒေသကိုယိုခါ လိုကလွေဆဲင်ဒါ ထိုင်ခမ်းကိုစားတဲ အဝ်ႏစွုံနီ တတဝ်ဖိုဒိုန်ထိုင်တဲ ကအီႏလွေမၤ ကမီႏလွေမၤထမစားဖုံႏတဲ အဝ်ႏအာတန်နဝ်ꩻသွူ။ မီးမီႏလွေမၤထမ ထိုင်ခမ်းကိုယိုခါနဝ်ꩻ ပေါလွေတရာဝင်နေတမွေးတန်နဝ်ꩻ လိုယိုန်ခါဒိုန်က ယိုခါနဝ်ꩻ ခမ်းကိုခမ်းနားဖဲမတမွေးတန် ထမယုံကိုဖုံႏ လမ်းကိုဖုံႏတဲ ပိူင်ဝွို့တောမ်ႏ အိုင်အဝ်ႏတရာဝင်တောင်းစားနဝ်ꩻ ထိုင်အစိုရအီႏစက်ချေခြိုင်းသွူတဲ မွေးတောင်းမဲစငါလွေကထိုင် ပါလွေတောလဲန်ဝင်သွမ်ထူလိုအကိုနဝ်ꩻ ထမတဲတမဗာႏဒိုန် ရွန်လိုအာဗိုယင်းဒါနဝ်ꩻသွူ။ မွေး ခမ်းရွန်၊ ထိုင်အစိုရဖဲတဲ ဝေသီးမီႏသွမ်လလဲန် မန်းခမ်းထမစားဖုံႏနဝ်ꩻ ထိုင်လဝကဥပဒေအလ ဖေပက်ဖေတမ်မီႏထွို့ ပစာဆဲင်ချာသွူစွန် စဲ့မန်းစူကိုတဲင် သတ်းရွဲကမီႏဒါစားဖုံႏယို စဲ့မန်းနဝ်ꩻ အဝ်ႏဟဲသွမ် သွမ်သွမ်သေသေ ထိင်းထမ်စဲ့တာလိုဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ မွေး၊ ယိုခါနဝ်ꩻ ခမ်းထီတဟဝ်တောင်းတဖဲ နီပအိုဝ်ႏဒေသ ကွန်ခန်တအဝ်ႏတောင်းတဖဲ ကော့စွန် စဲ့မန်းက့ပ်ငါ ထိင်းထမ်စဲ့လိုဖုံႏတဖဲ ကော့စွန် ပအိုဝ်ႏဒေသ အက့ပ်အကောက်အာငါတဖဲတဲ ပအိုဝ်ႏဖုံႏပေပေတန်တန် လွေရောင်ထိုင် လွေထုမ်ရောင်ထမစားနဝ်ꩻ အာမွေးမဲဒါနဝ်ꩻသွူ။ VOA သတင်ꩻထောက်စားတဖြာနဝ်ꩻ အရိုꩻနယို ဗန်ကောက်ဝေင်ꩻကိုနဝ်ꩻ တဖူတန်လောင်း တဖူသွုမ်ကိုဖုံႏ မီႏထီသွူ လိုအိုင်ထိုင်တနွံတနင်တနဝ်ꩻ လွေရီဟိုင် ပအိုဝ်ႏသေချာစွန် အဒေါ့နဲ နီသွဉ်းသီး ခမ်းသားငေါ်နဲနဝ်ꩻသနဲ။ မွေး၊ ကတုလွေထိုင်ခမ်းနဝ်ꩻ ရိုမွန်းတောင်းအသာယာ ရိုမွန်းတောင်းလအာရွန် ကမော့ထဒုက္ခသားတဲ အာမွေးအာမဲ ခမ်းဗာႏဒျာႏဝင်းလီင်လဲန်ရွန် ခမ်းဗာႏဒျာႏ ပွဲစားစားလဲန်အမ် ခမ်းဗာႏဒျာႏ ထိုင်သထေးအမ်နွံ တိင်ည ခမ်းဗာႏဒျာႏလိုထိုင် စော်ကား ထန်းပေထန်းဖို ခမ်းဗာႏဒျာႏ လတောင်းရွန်လ ရွန်ထန်ဖေမန်တောင်း အမျိုးမျိုး အစစသနဲ။ အဝ်ႏခမ်းချာ ပအိုဝ်ႏအစွိုကထွာဒါ PNO ခမ်းသားစဲ့တဲနဝ်ꩻ ကထွာဒါ ဒွုံကိုစံးကန်းဖုံႏတဲနဝ်ꩻ သမ်အဝ်ႏက့ပ်ကောက်အာထဲင်ကရွန်တဖဲ ဟူ ပအိုဝ်ႏခမ်းသားဖုံႏကကျူံဗာႏ ထခိုလျာနဝ်ꩻ ဗွိုန်နဲငါ ငရဲခမ်းအတိုင်။ ခွန်ကျော်ခမ်းဟွေး၊ နီသွဉ်းသီး ကသေထွာကဒေါ့ခြဲဒါ ပိူင်ဝွို့တောမ်ႏ ထိုင်ခမ်းကို ခြဲပ်လောင်ထမစားအခရာနဝ်ꩻ အွန်ထွုကတခုံႏယို ဆာꩻတနံၤမဲ ဒေါ့သွုပ်ထဲင်ယင်းနဲ။ မွေး ခမ်းရွန်၊ ယိုတလဲင်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးဒေါ့သုမ်းငါလွေလါ မန်းခမ်းကို ခမ်းခန်ဖုံႏ အလင်ချာပစာလဲန်အကျောင်ꩻခရာနဲ။ ခမ်းခန်နဝ်ꩻ အလင်အာလဲန်နဲ လင်သေလုမ်နဲ ကျော်ခမ်း။ ခမ်းခန်ယိုခါနဝ်ꩻ အလင်ချာပစာလဲန်ရိုကီလဲ့ တလင်အာဒိုန် နဲဒျာႏ။ ဧပြီလ ပထမပတ်ချင်ကိုနဝ်ꩻ ခမ်း 1 ကျပ် အခန်ပေါက်အထန်အဝ်ႏ သိင်ႏ 110။ ယိုခါနဝ်ꩻ ကော့ခမ်းဖါလောင် ခမ်းခန်ဖုံႏ အလင်ဒျာႏ စုံနနီတဲ မန်းခမ်းကို ခမ်းခန်ဖုံႏတဲ အလင်ချာလဲန်နနီသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ ခမ်း 1 ကျပ် အခန်ပေါက်အထန်အဝ်ႏကိုက်ကို 104 သိင်ႏလိုမ်နဝ်ꩻသွူ။ အတွင်ယို ခမ်းဖါအခဝ်ႏကၢၼ်အထဝဖဲ စဲ့ရေပတိပက္ခဖုံႏ အဝ်ႏထွာသန်ကဒျာႏတဖဲ ရွန်ခန်ဖုံႏတဲ အီႏယွမ်းလင်တမွိုးဒါထါတဖဲဖုံႏတဲင် ခမ်းဖါလောင်ဗဟိုဗာန်ဖုံႏတဲ ရွန်အေဖုံႏ အီႏတူအာနွံဒါယင်း စစွန် သထနနစါဖုံႏအဝ်ႏတဲ မီးလာငါနံၤကို ခမ်းခန်နဝ်ꩻ 1 အောင်စ အခန်ထဲလင်သွူစွန် 4540 ဒေါ်လာကိုနဝ်ꩻသွူ။ ခမ်းခန်ဖုံႏ ကလင်ချာယင်းထါနယိုနဝ်ꩻ မီႏတဲထွာချာတောမ်ႏ မတ်လအဆဲသွုတ်ပာ်ချင်ကို ခမ်းခန်ဖုံႏနဝ်ꩻ တုလွန်လဲန် အချေသွုတ်အရန်ကိုထွူ တသီပတ်အကို ခမ်းခန်နဝ်ꩻ အလင်ချာစွန် 13% နဝ်ꩻသွူ။ မန်းခမ်းကို ခမ်းခန်နဝ်ꩻတဲ တလါအတွင် အခန်လင်စွန် 6 သိင်ႏရပ်နဝ်ꩻသွူ။ ခမ်းခန်အလင်ချာကို 6 သိင်ႏရပ်လိုမ်နဝ်ꩻ တပေါ်အာငါဒိုန်နဝ် ခမ်း 1 ကျပ် အခန်ႏမီႏအဝ်ႏကဒျာႏ သိင်ႏ 100 မကီးနဝ်ꩻ မန်းခမ်းကို စီးပွားရေႏကဏ္ဍဖုံႏ ရွောန်ရေတောင်ရေႏ ထေꩻစာကိုကါရေႏကဏ္ဍဖုံႏနဝ်ꩻ တစွူးတောဒိုန် ဒေါ့ꩻရိုꩻနဲနဝ်ꩻလဲ့ꩻလꩻဒျာႏ။ မွေး ခမ်းရွန်၊ မန်းခမ်းကိုယိုခါနဝ်ꩻ လိုꩻသောင်ႏအခေႏခမ်း ကွုန်းတခရူးဖုံႏတဲ့ တနံၤထိုꩻတနံၤ အခန်ႏအထင်ႏမတ်ꩻမတ်ꩻဒျာႏ တေꩻဒျာႏ သွေးꩻခရမ်ꩻသားက ဆိုပ်ꩻရိုက်ဒါႏ ထဒီထရာဖုံႏနဝ်ꩻ တလꩻဟဝ်ဖိုတဝ်းအခန်ႏ။ နယိုခါ ပလောင်ခန်ႏဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏဟဲယင်းလဲဉ်ႏအထင်ႏလဲဉ်ႏ ဝေးတာ အခင်းယိုခါမး ပလောင်ခန်ႏထင်ႏနဝ်ꩻ သွေးꩻခရမ်ꩻသားစွူးကို စာꩻခရာပလောင်ဖုံႏ မွေးအာဒုမ်ꩻနယ်။ မွေး ကျော်ခမ်း၊ လါငါယိုနဝ်ꩻ ခမ်းခါလꩻတဲ့ အီႏနုဲ့ꩻစံꩻသွူ ထဆိုပ်ꩻရိုက်ခင်တဲ့ အီႏတဝ်းသွူနဝ်ꩻမး သွေးꩻခရမ်ꩻသားစွူးကိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏခါလိုꩻလဲဉ်ႏ ပလောင်ခရစ်ဖုံႏ ဟံႏအဝ်ႏစာဖုံႏသနဲ။ ဟန်ႏနင်ꩻ ပလောင်ခရစ်ဖုံႏ ဟံႏအဝ်ႏစာဖုံႏတဲ့ သမ်းကားကဲးချဲင်း နင်ꩻကရီဖုံႏတဝ်း အီႏဆိုပ်ꩻရိုက်ဗာႏထါတဲ့ မော့ꩻလိုဝင်းအယပ်ꩻအခုဲင်ဖုံႏနေနေသွူ။ နင်ႏခမ်းရွန်ဝေး၊ နီသွဉ်းသီးကသေꩻထွားကဒေါ့ခြဲဒါႏ ပိူင်ဝွို့တောမ်ႏ ခမ်းခန်ႏလင်ꩻချာႏလဲဉ်ႏအခရာနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွူကတခုင်းယို ဆာꩻတနံၤမဲာ် ဒေါ့ꩻသွုပ်ꩻထဲင်ယင်းနယ်။ မွေး ကျော်ခမ်း၊ ဆာꩻတနံၤမဲာ် ဒေါ့ꩻသွုပ်ꩻထဲင်ယင်း မဲာ်ဒင်ႏနယ် ဗာႏလဲꩻဝေင်ꩻနယ်လင်ꩻခရာဖုံႏ။ မွေး ခမ်းရွန်။ ပေါနာခမ်းဖေဒါႏ ခမ်းသားသီးကားကဝ် ဟိုင်ꩻဟဝ်ꩻ ကေꩻစူးတာႏငါသွူအို။ နီဗွေႏသီးအမော့အကျိုင်းဖုံႏယို မီမီဖန်းဖြယ်ဒါႏနဝ်ꩻ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻတာႏ နန်းခရာတလူႏတဝ်း တဲမသလန်နေလိကတဲ့ လꩻနင်ꩻဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဆာꩻတနံၤမဲာ် လိုမ်းဗဉ်ႏမူးအဝ်ႏ နီသွဉ်းသီး အီႏဒင်ႏနယ်ထဲင်ယင်း ဒေသခမ်းသီး နမ်းမော့အခွဲအကျိုင်းဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။